बेरा नी बिटोड़ा किसने खंडा दिया, किसका नाश गया है। एक बार देख ल्यूंगी ना, फिर तो बता द्यूंगी मेरी सासुआ नै। सारे बिटोड़े का नाश कर दिया। कितनी मेहनत लागा गोबर पाथी आणा। आसान न बैठ कर खाली करूं जब बेरा पाटेगा, किसका नाश गया है। तू उरे चिपी रहवेगी के, घर के और काम कोनी के? तने दिखता, बिटोड़ा खंडा पड़े, आती ए सर पर चढ़ गई। तो और के करूं, मैं सारा काम कर आई घर का। तू उरै सबेरा आई थी, इब लग कोनी गई घरा। तू शाम ना आई थी ना, तो ये बिटोड़े ने जचा क्यों ना गई? शाम ने तो ठीक पड़ा था। ठीक पड़ा था, फिर यो किसने हाल कर दिया? ये मन्नै के बेरा, तू आ रही है नहीं सवेरे, देख्या कोनी तने? मैं ना संगवाऊं घर का? घर ना तो तू भी थी, घर का काम तू ना कर सकती? सारा कर आई मैं। अरे तो सारा कर, फिर रोड़ा किस बात का रह गया? करसी लेना आई, यो इतना डिग डिग गया, हारा कोन लगाना के, चाट कोन धरना के? जा फिर, धर ले चाट। मैं तो यो जचा का आऊंगी। यो भी मेरा ए काम है के? सारा काम मेरा चिप रया है। क्यों? तू मांग के ले रखी है? ब्याह कर का आई होगी, इब घर का काम तू ना करेगी तो तेरे बाप ने दो चार नौकर भेज रखे हैं? न्यू बता, ब्याह के मैं कल्ली आरी हूँ के? तू कोनी आरी इस घर में? तो ब्याह का तो आरी है, तू दो काम ठावा अर 10 गिणावा है। इब नू बता, कितनी मेहनत करका तो मैं यो गोबर पाथू हूँ, तन्नू बेरा जाड़े में कितनी मेहनत लागा है, और फिर रांड आवे ठा ले जाए। मैं तो नू कहूँ, जो ठावन उनका नाश जा, कीड़े पड़े गज गज के, बेटे मरे उनके रंडिया के। तू कल्ली कोनी थापती, मैं भी थापूं। आपका ना श्याम दिखावा। तन तो बस अपणा काम गिणाणा है कि मैं पोचे झाड़ू करूं, मैं बर्तन करूं, मैं गोसे पाथूं, तो ना आवा के और काम? काम करूं तो जोर भी आवे। तू करे के है? ये बात ना फोड़े, गोसा ने ठा ले गल गल। बाद में बोली। ले, यो तां थोड़ा तो घरां खातर भर दे और इसमें लगा दे। तेरे टूट रहे हैं? ठा ले। या दे रखे ना भगवान ने। यो भी मैं करूंगी के? मैंने तो गोसे ले जाना है, कर ले। मार फिर, जा, खाली चली जा। आ जाइये थोड़ी देर में। हाँ, ठीक से, जा। गोसे तो ले जूंगी, चाट धरूंगी, तो ना सोच कोनी, शाम ने दूध कोन देगी भैंस। फिर ले जा ना बुआ, टाइम वेस्ट क्यों करण लाग रही है? ले जा। जितना तू बोलने में टाइम वेस्ट कर रही, इतना तो ले जाकर चाट धर दे। तेरे गेला तो माथा मारना बेकार है। मारे माथा, मैं कित कहूँ? गलवा फिर चल। क्यों गलवा? तेरे टूट रहे हैं? फांडी होगा तू, ठा ले ना हाथा तै। हाँ, फांडी हूँ मैं तो। फालतू दिमाग खराब करने की जरूरत कोनी मेरा, बेले दिमाग खराब हो रहा है। और रहण दे, दिमाग खराब हो जाए, जाके इन गोसा ने ले जा ना, फिर बड़ाओगी कि मेरा काम रह गया। इतनी जबान मारे, इन गोसा में हाथ मारे जेकर इस दिन सामर भी लेकर यो झाड़ू पड़ा हो रहा है। मेरा काम मेरे तो बताणे की जरूरत नहीं है, फिलहाल आप अपणा काम करो। इन गोसा ने उठा अर जा, घर चली जा। आए, थारी दोनों की बात देखे मैं उरा गई। तो माँ, मैं तो गोसे जचाण लाग री हूँ। तो माँ, मैं लेण आई हूँ करसी। ए मेरा भगवान, थारे फेर सींग फंस गया। लेण थोड़ी ना, तू तो लड़न खातर आई है। इतना जबान के चिरा चर चर चलन लाग रही है। नू नी पे तू चली जाए। इतना टाइम कोनी मैंने तेरे गेल। ओ, टाइम कोन है? ए, रुक जाओ, दोनों आड़े के चुटली पाड़न लगी के? मैं तो रुक रही हूँ, इसने डांटो। मैं तो डट रही हूँ माँ, या फालतू बोल रही थी मेरे गेला। कोई सी कोन डटो, दोनों उड़दंगी खप्पर बणी हो। हाँ, शर्म तुम ना से थारा मड़ी बोटी, कोई लोग सुनता होगा। थारे क्या थूकागा? शर्म लाज तो इसका कोन है, इसने कहो, मन्ने के कहो? थारे तसला। ठा। जाऊं मैं। के करने मेरे लाग रही है? सवेरे की उड़ा आ रही है, मैं सारा काम कर रही। सवेरे क्या रही तू? देख आई थी। घर का आधा काम ठा का आगी। पड़ी रे। अरे, जाओ चुप है। दो काम ठाए ने माँ, ए मैंने न्यू कर दिया, न्यू कर दिया। पाट जाता रहता आड। ए, ओ ले घर का नहीं, ना तमाशा दिखा। गोसे जचा के आऊंगी। ए मैंने, फेर आओ शाम में, जचा ए। जचा दूंगी, तू चली जा घर ना। ना, मैं आज इन जचा के ना, थारा शान को ना चाहिए। तू निकल ले, नू ना, जा। माँ, मैं तो गोसे जचा के आऊंगी, मैं जुलूस ना काटती, तू जा घरा। हाँ, मेरी सासू हो, मैं थारी सासू कोनी। कोई ना, तू सासू बनकर राजी हो ले फिर। दिमाग खराब कर दिया। ए बांदरी सी। हाँ माँ, क्या हो गया? क्यांतै उस गेल्या माथा मारा करे तू? मैं तो करसी लेण गई थी, माथा खराब कर दिया मेरा। तने बेरा कोन जिसी के भली से या? भली से। मना मना कहे जाओ सारे। अरे, तेरे पे डोल कोनी बंधी से? मैं सारी डबड़ी नूड़ा काटिया। के बात भाई, देखिये कितनी बड्डी बांध राखी, अरे तो थोड़ी सी रह रही है। तना 2 घंटे हो गए लागे ना। 2 घंटे क्या होगे, इब तो आया था, 20 मिनट कोनी हुई है। तू रहन दे मेरे यार, तना क्या है काम कर लाया दे, और ये चमचा खड्या रह से। ओहो, तू के कर आया ऐसा? मैं वो सारा, जाके देख, इतणा की भी घास पाए दे नी तो मन्ने बता दिए। मन्ने बेरा से, उड़े बैठ के बीड़ी पी के आ गया बस, और काम कोन तने। अच्छा, तने मेरी बीड़ी दिखी, तने वो डोल कोन दिखा, कितनी देर होगी? अरे तो यो बांध राख्या और कुकर बंधागा यो? अरे फिर इसने काका तू करके ना उड़े वो गल्ला आपला खोलवाए देगा कि मैं? अच्छा, तू कोनी आ सका उड़े ता करके? अरे वो लंबा काम था, वो लंबा काम था। अच्छा, वो लंबा काम था तेरे ला। तू रहन दे भाई, तन्ना नी बहाने चाहिए। बहाने तो तन्ने चाहिए भाई, मेरे पास जुड़वा ले, मेरे पे को लड़िया जा तेरी गेल, ठीक से? तेरा वाला काम मेरे बर्दाश्त कोनी भाई। चल तो, आड़ै खेत में ना बड़्या करे। अच्छा, खेत में कोन बड़ू? हक से मेरा इस खेत में, ठीक से? और मेरा हक का काम करण लाग रहा हूँ मैं। अरे किते नहीं फली फोड़दा तू। एक डोल का लाया था, तू सवेरे आके लग गया था इसका, आया काला। अच्छा, तू ए जाम राख्या उनने, मैं तो मांग के ला राख्या हूँ। भाई, तू काम ही इसे करे मांगण वाले। या बात से ना तो ले, कोन करूं काम, या फेंक दी काम, ठीक से? तेरे पे किमे बणा और होता ये है। जाई लाइट, फेर तो तेरा मारूंगा ये थपेड़ा। या लागी कोनी, मारूंगा कोए न कोए। और आज्ये घरां, बाबू सागे बतलावांगे इब। तू चाल, मैं बणाऊंगा तन्ने लाट साहब। बणै चौधरी, न्यू तो कोन बेरा कुकर आवै से, संजय आया खेत आला। चाल, मैं देखूंगा तन्ने घर आए। लग गया टेम? तू न्यू कूकर लखावै मेरे कानी, मारना तो। अरे, टेम लग्या के, मैं कोए का बैठ्या उरै बाट देखूं, ना तो कोई चा बणाणिया, ना कोई हुक्का भरणिया। तेरी बहुआं का फैसला करवाऊं थी। क्यों, फैसला नान का के अड़ ग्या? उड़ै बिटोड़े में जाके भी दोनों न्यू कर रही। तू इब न्यू बता, ये लुगाइयां आले काम भी मैं संभालूंगा? कही, आन की दोनुआं की चुटली पकड़ के दाब ले। के दाबूं, ये मन्ने मार गेरेंगी, कोए न कोए दे भंग मन्ने गोड्डे नीचे। अरे मेरी बात सुण, ये जापे करवाए ना जिद इतना घी खुआ था, इतना पूछे ना, और तू ये इन तै दबे से। फेर इब के रह ग्या मेरे में, हैं? इब बराबर के बाळक हो गे, इब ती मैं जवान ए सूं? अरे जवान ने तेरा के बिगड़ गया, इब भी तो गाळ में के लिकड़ै जिद लोग तेरे तै डरें से। लोग तो डरें से, मान ली या बात, ये बहू बड़की कोन्या, ये तो सांड लियाए आपां, बहू नहीं। मेरी बात सुण, ये सांड आई जिद कोन थी, तैं पका दी। तैं इनकी मेर ली, अक या मेरी बहू, या मेरी बहू। कोई काम करें तो बोली, ना बेटी, तू ना करे, मैं कर लूं, मैं कर लूं। जिद तो माँ पका ली, इब तेरे सिर पर का गई है। फेर मन्ने किमे बुरा तो ना ए करा इनका, अच्छा ए करा से, मन्ने के बेरा मेरे ए सिर में, चोटी में ये चढ़ के न मूतांगी। अरे वो तन्ने लाग्या सै तैं अच्छा करया, इनकी इतनी मेर ली ना, आगै आगै हांडी, उन चीजां न भुगतती हांडै सै तू आज। मेरा तो इसा दिमाग खराब कर राख्या। और लुगाई भी न्यू कहें, आए, बहू बस की कोन्या जमाए, अर छोरे के करें से, दाब के ना राख सकते? के जवाब द्यूं मैं? जवाब के देणा हो था, न्यू दी दबा रहण ने, इब कह से आखरी में हथियार बुढ़ा पा ग्या सिर खाण ने। और मैं किसने कहूं, अड़ोस पड़ोस में जाके कहूं किसे ते? अरे कही तो कोनी? उस दिन मैं तन्ने न्यू कह करदा, इन बहुआं कै इतनी आगै ना हांडै, जिद तो तन्ने बुड्ढा भुंडा लाग ग्या। बोली, ना, घर की चौधरण मैं सूं, लुगाइयां का काम म्हारा, मैं आप देख ल्यूंगी। अर आज फालतू में भी मैं बोलूं सूं। मन्ने बहू घणी प्यारी लागें, इब भी भुंडी ना लागदी। ये सारी बार न्यू राखें हैं, उसकी चोटी उसका हाथ में और उसकी चोटी उसका हाथ में। अरे यो तेरा प्यार ए तो ले बैठ्या इस घर ने, और के स्थिति हो रही है। यो तेरा प्यार ए तो ले बैठ्या। फेर बहुआं तै तो प्यार ए करया जा करे, बहू भुंडी थोड़ी लागे है। मन्ने के बेरा मेरे सिर पर चढ़ जाएंगी ये। अरे मैं कद न्यू कहूं सूं, तैं बुरा करया था, तैं तो अच्छा ए चाह्या था बहुआं का, फेर ये आज खारी लागें तन्ने। म्हारा अच्छा चाह्या किसे का हो ही नहीं सकता। ये बिटोड़े घेर में मेरी गेल लड़न चढ़ गी बाबू, कोई बात होई? घर में सिर फोड़ लो थोड़ा, ये दोनों की दोनों बाहर शुरू हो जा हैं। ले, आज इतणी हिम्मत भी होगी, आगी मन्ने सुणाण लागी ये। सुणाई थोड़ी ना बाबू, मैं तो आपने बात बताऊं, घर में चाल के रहा है। मेरी मेरी बतावै, आप आळी भी बता दे नी कुछ। बता तो दी, मैं गोसे जचाऊं थी, आके गोसा तसला वापस कर दिया उल्टा। हाँ, कर दिया तो ठीक है, कर दिया। सवेरे गई थी तू, साबत दिन ओड़ै बैठी रहे बिटोड़ा में, के धर राख्या? तू देख गई थी मैं किस टाइम गई थी, के रख्या है? लड़ने की जरूरत है कोन्या। तू ना माथा मारै मेरी गेल। हाँ, माथा तो तू मारे है। तन्ने मेरा नाम ए क्यूं करया उरै आगै? तो तन्ने, अच्छा, सच्ची बात करी तो आंख में आंगली मारदी। ए, चुप रह जा, चुप रह जा। मन्ने मन्ने चुप करा लिया, इन्ने भी करा लिया कर कोई घड़ी। तम ना हो कोई सी चुप। हाँ, मैं तो हो जाई। ले, यो एक दिन देखणा बाकी था के। अरे गाम में चौधरी माणसां में गिणती आवै सै मेरी, लोगां के फैसले कराऊं, और मेरे घरीं मेरी बहुआं का डंडा बाजे से। वाह, चौधरपण तो खिंडता हांडै, सारी खिंडा राखी इन दोनुआं ने। देख ले माँ, इब इसने चुप कर ले। बोलणा देख ले, ये बिना नथाए नारे सैं घर में। बहू कोन्या ये। ये आए कोनी, तैं बणा दिए। मन्ने ना बणाए, बणाए तेरा लाला ने। आज उन लाला ने आण दे, उन ने ए देखूंगा। ए बेबे, जा भीतर, ए जा, लोग सुणैं हैं बाहर। मैं तो जाऊं, चुगली तो तू ही करण लाग रही है। तम तो लोगां ने सुणाओ हो कि घर में बेरा पाटे, घर में चाल के रहा है, और गेल है या बन्नो। इसका सोना तो पूरा नहीं होता साबती ने, और दो काम ठा के के कर दिया इन्ने। थारै शर्म से कोनी, डिग जाओ भीतर ने। मैं तो चली जाऊंगी, इसने डाट लो, या उघाड़ी नंगी हो रही है, चपर चपर जबान चाले है। भीतर बड़े, बड़े ए कलेश कर दिया, किमे काम के नहीं था, किमे लगे जाऊंगी सारी हाण। इन्ने न्यू नहीं बेरा के भोला म्हारा सुसरा बैठा से, इन्ने जमा शर्म तार दी। खून पी लिया, अर या सारी कमी तेरी सै, और दूसरा ने किसने के कह द्यूं? मन्ने कहिए। अरे बस ठीक से, बस के बताऊं इब तन्ने, तेरे में खुद में ए कमी से। तेरा छोरां पर तो जोर चालदा कोनी, मैं पा री हूं तन्ने, ले है और मन्ने लग जा कहण। तू एक बात बता, तन्ने नहीं कहूंगा तो किसने कहूंगा? मेरै ब्याही तो तू आ रही। तू मेरी गेल घणा ना बोल्या करे, ना टुक्कां के सांसे हो जाएंगे तन्ने। अरे ओ गुंडी, ओ दाता सिंगी, कड़ै तो डट ज्या तू। मेरी बात सुण, मैं तन्ने ल्याया था तो मैं तेरे ते के नफरत करूं सूं? तैं इन बहुआं ने सिर पर चढ़ा के मेरी माटी पलीत कर दी भाई। फेर न्यू ल्याया था के, अक बुढ़ापा में न्यू बोलेगा मन्ने, गुंडी सुंडी, के के ला राख्या है ने। अरे तो मैं तेरा अच्छा खातर कहूं सूं। एक बात बताऊं के, आपका मारेगा ना तो छाया में गेरेगा, मैं तेरा भला की कहूं सूं। मन्ने मारेगा के? मैं तो उठ के जाऊं सूं, मेरा बस का कोनी तू, तू तो सांड हो गया बहुआं की ढाल। इब कह जिद इसने भुंडा भी लागे से, अच्छी कह ना जिद न्याऊ लागे से। न्यू तो बस सारी उसे की चाल रही। ए माँ, तू न्यू बता, मैं तेरे कहण पे तड़कीए सुबेरे खेत में गया कि कोन गया? गया था। फेर उसने समझा ले, तेरे बड्डे ने, टिंगर ने। अरे इब के हो गया? डोला बांधूं था, मेरे धोरै आके लड़ाई करण लाग्या। अरे तम के ज्यान ल्योगे? न्यू तो बहू दोनों सींग फंसा रही थी, ये तू जूत बजा के आ गया। हम कौण से कुआं में पड़ां? ए माँ, मैं कुआं में पड़ण की कोन कहंदा, हिसाब की बात करूं हूँ। भाई, थारे हिसाब का मेरे तै बेरा ना पट्या, ना तो थारा अर ना थारी बहुआं का। मन्ने तो माफ करो, थारा भला होगा। तेरा बाप बैठा है भीतर, उसकी छाती में टक्कर मार जाके ना। सारे मन्ने ना कह्या करो, मैं तो तमने बावळी बणा दी, मेरा खोपरा पाट जागा कुया। माँ, और किसने कहूँ मैं? तन्ने कहूँ तो तू सिर पे बैठ ज्या है, और उसने कहूँ वो लड़ाई कर ले। बाबू ने कहूँगा, जांदे ए आंख दिखावैगा। भाई, यो घर घर कोन्या रह रहा, तमने तो महाभारत का मैदान बणा दिया, थारी बहुआं ने अर तमने दोनों भाइयां ने। मन्ने तो किम्मे कोन बणा राख्या, उस बड्डे ने बणा राख्या, ठीक से? उसकी सुणूंगी ना तो तेरे बारे में कहेगा, माँ, यो कह्या ना मानदा। कुणसे की सुणूं मैं? तेरा बाबू से, वो मन्ने न्यू कह, तन्ने घर बिगाड़ राख्या है। तो इब के करूं मैं, बताइए माँ तू। रे बेटा, तू जा रे, तेरा भला होगा, तेरा बाप ने संभाल ले। उसने कह जाके, मन्ने ना कहे। तो आज इसे बात का तोड़ होगा, ठीक से? इसी इसी बात कही उन्ने मेरे ती खेत में। अरे इसा के कह दिया? मन्ने भी तो बेरा पाटणा चाहिए। माँ, तेरे ती बताण का भी कोई फायदा कोनी, जाके मेरे बाबू ते तोड़ करूंगा इस बात का भी। रे तू जा, के बाप की धमकी दे, गोळी कढ़वा दिए मेरे मांह के। तेरे में क्यों कढ़वाणी माँ मन्ने? ढंग तो थारा इसा ए सै, कदे बाप की धमकी, कदे भाई की धमकी। जा बेटा। ठीक से, तेरे कौण सा। जीणा हराम कर राख्या इनने। मैं कौण सा कुआं में पड़ूं? ना बुढ़ला मेरी एक भी सुणै, ना ए टिंगर सुणदे। अर बहू तो सैं ए कोन्या, उनने मैं के कहूँ, वो बिराणी जाई से। बणता ब्याड़ा, आग लगा राख्या से। डंडा बजा राख्या। बाबू, तैं मेरे ती जाम कोन राख्या के? अरे के हो गया? खेत में बेरा के हुआ मेरे गेली? तेरे गेली के हो गया भाई? वो बड़ला समझा ले उन्हें, कह तो, ठीक सै? अरे कदे तो थारा लठ बाजण लाग जा सै, कदे थारी बहुआं का, तू नू बता मैं किस-किस ने समझाऊं भाई? लठ तो बजावै ए। अरे तो वो तेरे तै बड्डा था, किमे कह दी तो थोड़ी सुण ले रे, इसी के तेरै गोली मार दी उन्हें। बाबू, कहना ही तो सुण लूंगा मैं, अगला नू बोल्या खेत में तै भाज ले, उरे दिखणा ना चाहिए। अरे तो तने यह बात तो किमे कह दी थी ने, तो तू सुण के घरे आ जा, तेरे तै बड्डा सै वो। बाबू, मैं तो घणी इज्जत कर ली बड्डे की, इब कोनी हो मेरे पे। अरे इसी इज्जत करे ने, तो ओड जिक्र होवे के, इज्जत तो कोन्या करी था उसकी। तो बात इस तरह की करै है वो बाबू। एक बात बता, मेरी बात सुणे, हम भी पांच भाई थे, ओड उमर काट दी, म्हारी कदे कोन्या बिगड़ी, अर थारै तो दो भाइयां कट्ठा को रह्या जा। कदे नू कह, इस जमीन पे तेरा कोई हक कोनी, तू नू करै है, वो करै है, ये किमे मतलब बणेंगे उसके? एक बात बता, हक देणिया वो सै अक मैं सूं? हक तो मन्ने देणे सै, मेरा जामे हो गए तभी। फिर वो बात क्यों मारै मेरे ऊपर है? अरे वो बात कोनी मारै। एक बात बता, खेत में तमी काम करण जाओ सो, घुलण जाओ सो? अरे कड़े टिकोगे कोनी आ गुंड्यो? बाबू, हिसाब की बात तू भी कोन्या करै। सबेरे मेरी माँ के कहण तै खेत में गया मैं, ठीक सै, उड़ै जांदे ए डोले बांधे और ऊपर तान दिए, नू कह यो कर दिया, वो कर दिया, किमे कोन्या करै तू, या कोई बात सै उसकी? अरे मेरी बात सुणे, मैं तो हिसाब की बात उसे दिन छोड़ दी थी, जिस दिन मेरै थारे बरगी औलाद जाम गई थी। अरे सुणै सै के, परन क्यों बात जैसे है, उरे नै आ जाइए बे। माँ तै भी कर आया मैं बात। अच्छा। तमी कुणसा, हिसाब की बात कोन्या करो मेरी। एक बात बता तू, यो खेत में काम करण भेज्या था, उस बड़ले के लिए रोला करके भाज आया तू। ई मन्ने के बेरा रोला इसने करया सै अक बड़ले ने करया सै। हैं? वो आगे जो मेरा इब तारीख कोनी करया रोला। यो आ गया पंचायती, इस तै कर बाबू बात। पंचायती, बैठ आड़ै, बात के सै? तू बैठ जा। अरे तो तू बात तो बता किमे। बैठ जा। मैं तो बता दी बाबू, इस पै पूछ ले बे। अरे तू बैठ जा, के बात है, इतना आकड़ के? एक बात आ बाबू, मन्ने वो पूरी दबड़ी खोदी-काटी, इस तै एक डोल लाणे की कही थी, 2 घंटे ला दिए उसमें। अच्छा, फिर? फिर के यार, फिर कस्सी मारण भाज्या, कस्सी बगा के मारी, मेरै लाग जाती तो। वो तो बच गया तू, सही रहा, पर न रहा। देख ले। अरे डट जा, डट जा। एक बात बता भाई, तू एक दबड़ी की डोला काटी होगी, तू इस तै बड्डा सै, यो छोटा सै, थोड़ा बहुत कम कर दिया होगा तो इसके लिए घुलणा जरूरी था के? कम क्यों? वो कोन्या घुलता, इसकी बहू नै अर इसने सिंगल जाणे आवै हैं। और ले। फिर खोट म्हारे में बता देंगे। ये बीच की न्यारी ए बात पाऊंगी बीच में। रहण दे, अरे तुम तो घणा बोलो हो। नू बता तो बाबू। भाभी, तामने किसी ने कही बीच में बोलण की? अरे क्यों ना, सुण ले। बोलूं मैं? तम सारे सर पर चढ़ जाओ इसके एकले के। सुण ले एक बार, चुप हो जे। ए, तमी घणी पंचायतण ना बण्या करो, हम बैठे सां आड़ै बोलणिए। हाँ, बैठे जब तो चुपचाप तमाशा देखो। बाबू, मेरी बात सुणे, मन्ने इस तै नू कहा था, भाई, थोड़ा तोड़ करके कर ले काम, थोड़ा भी हाथ बटवा दिंदा, सर्या ना मेरा यो, और फिर भाज्या कस्सी बगा के। तो 2 किल्ले का डोला बांध दिया बाबू उड़ै, कम है के वो? 2 किल्ले का डोला जाके देख लिए बाबू, अधवाड़ा का डोला बंध रहा हो, नहीं तो मैं सारी उमर का चोर तेरा। अरे मेरा क्यों खून पी लिया, मैं क्यां खातर जामे थे तम। ईं तो इस धोती में लिकड़णा हो रह्या, जब का पंचायती बण रह्या था, मन्ने कहा था, "तेरे को संभलदे कोनी, संभाल ले तेरे लालां नै बे।" अरे धोती में तै लिकड़ण नै कोनी हो रह्या, मेरे कर्मां नै भुगतूं सूं। तू ही तो कहे कि कौन थी, मेरा बिगाड़ के छोड़ दिए, अर आज सबके मेरा सिर मंडा सै। मेरा एकली का खोट सै के, मन्ने-मन्ने कह तू। तामे क्यों लड़ो सो? मेरी माँ ने क्यों बिगाड़ा बाबू? या री एक बिगाड़ण आली। अरे मुंह संभाल के बोले, भाभी लागूं तेरी। ठीक है, कहवा है, इसमें इतना क्या गलत कह दिया? तू क्यों बीच में बोलण लाग रही है? तू क्यों बोल रही है बीच में? ये क्यों, देख मैं तो ले। बट्टी उधर तै। मैं चुपचाप खड़ी, तू खड़ी रह। क्यों चुप खड़ी रहूं? तू छोटी है, छोटी बणके रह। घणी दादी ना पाक घर की। तो भाभी, तामी दोनों बड्डे, यो भी बड्डा, तू भी बड्डी। मारोगे हामने बड्डे हो गए तो? ओहो, मार दिए तम नै। अरे काम तो करणा पड़ता होगा भाई। काम पड़ते हांगा लाग्या ना, हाथ कट जाएंगे। काम करदे कोनी, या लाग्गी रहै सारा दिन घरां, मैं खेत में लाग्या रहूं। ओ, तामे कोड़ा। अरे, एक बात बताओ, अरे मैं एकला था अर तमनै दोयां नै जाम के, पाल-पोस के अर ओड-ओड कर दिए, ब्याह दिए, ठा दिए, थारे तै थारा ए कोन्या बसाया सै। बाबू म्हाने-म्हाने कहे जावै, इनने भी कह दिया करो थोड़ा घणा। बाबू, रात का नहीं बेरा पड़ता मेरा, दिन का नहीं बेरा पड़ता, खेत में रहूं हूं। अरे, तेरी कमाई मैं खा सूं के फिर? सारे खावै सैं और फिर ये रोब जमावैं, हमें करां, हमें करां। बता। हम कुछ कोन्या करां, चलो, अपने चलो। अरे, इब्बे तो मेरा लेण-देण चालै सै, थारी कड़े तै कमाई खा ली, कद खा ली मैं, 2 पीसे वर्ष के कोन्या देखे, मेरे लिए कोनी सामट दे। बाबू, इस तरह ज्यादा इसने समझा लिए। तू जा भाई। हाँ, ठीक सै, जा। तेरी हाँ। अरे बाबू तो कुणसा नै कहण जोगा कर रह्या, बाबू तो भाई थारे दोनुआं का चोर हो रह्या सै, क्यों तामी इसी निकम्मी औलाद जाए थे के मेरै। अच्छा, हमें निकम्मे, मैं निकम्मा है? ना, मैं निकम्मा हूँ, थारा बाप सूं जिदे। अरे, तू सोच ले किमे, तू तो बड्डा सै। फिर माँ मन्ने उस ती किमे कोन्या कहा था, मन्ने नू ए कहा था भाई थोड़ा तोड़ करके कर लेंदा। तो इनकी झूठ बोलण की आदत है, ये अपणे आप नै बात का मुंह अरे तू फिर भी बड्डा, तू नू बता। साफ-सुथरे, हाँ। थारै के शर्म सै, मैं तो दिया बोलण लाग रही चबर-चबर। इसकै नू शर्म नहीं, मेरा सुसरा बैठ्या, मेरी सासू सै। हाँ, उस छोटली कै थी शर्म। जिदे तू उजड़ेगा, माँ यो करै। शर्म हो रही है रे। हाँ, उजड़ेगा, तामे उजाड़ोगे। हामी क्यों उजाड़ेंगे? तामे नुए कोन सोते देखे। छाती चौड़ा हो, काला भाज भाज कने। ए, तू अब चुप और कर, मिला ले गजन को तने। इसका कोई शर्म है कोनी, कौन बैठ्या है, कोनी। कैसा शर्म है? भाई, साबे दिन पड़े रहो तुम चुबारे में। हाँ, ले, ले, सुन ले, माँ। झाड़ू, नु कहते हमने धंधा फूका हम तो। सुन ले बाबू, इब इसकी भी। खेत में लोग आड़ मारे करे। खातर जामे थे के मैं? थारा गेल तो माथा मारना है बेकार। खड़े हो नै। चल। बेकार। हाँ, देख लूंगा पड़े। हाँ, देख लूंगा। ले, तन्ने भी देख लेगा बाबू, ईबी यो। अरे, इतना बड्डा हो गया, तू देख राख्या बछेला सा। थारा नाश करेगा यो दोनों, दोनों, हाँ, देख लियो। अरे, म्हारा नाश तो उसे दिन हो गया था, थारा बरगी औलाद म्हारा जाम गी थी। अरे, इन बरगी आई थी। आई थी तो ये तो तैं बिगाड़ी सै, मानना कोनी आपका खोट। ना, खोट कोनी का? देख ले। तेरा एक बात बताऊं के, इतनी बड्डी, इतनी उम्र खा ली तैं, और तेरा न्यू समझ में कोनी, इसके यो खराबा तैं कर्या सै। मन्ने क्या का खराबा कर दिया? अरे, तन्ने कहंदा भूंडा लागूं सूं, तेरे तो सारे काम करोड़े सै। मेरी बात सुन, इतना ताता कुट्टन तै किम्मे ना होंदा, किम्मे सोच के फैसला कर ले, करणा के है इब। अरे, सोच के के फैसला करूं? मैं के तेरे ते दूर था? तू आज बोल रहा है ना, न्यू पहली बोल रहा ना, तो ये दिन देखणे कोनी पड़े आपी ने। सुन कृष्ण के बाबू, मैं तो यही बात कहूँ सूं, इसते पहले के लोग हँसाई होवे और घर ना लोग मजे लेणा में, उसते पहले कोई फैसला कर लेगा ना, तो फायदे में रहेगा। तू मने एक बात बता, तू आज जितनी ठंडी मेरे गेली बतलावै है, इतनी ये पहली बतलावै अर ने, तो अपने ये दिन देखने कोन थे। अर मेरी बात सुने, के कर लेंगे ये? अपना एक्का रहेगा ना, तो ये अपना कुछ भी कोन कर सकते। ना तो इन बहुआं की बणती, ये वो नू सोचो, मैं इसने मार दूं, मैं इसने, अर नूए टिंगर हो रहे हैं। मेरी बात सुने, ये ऊंचे कूद लियो और चाहे नीचे कूद लियो, ढंग ते तो रहेंगे तो यो घर पड़या, और नहीं तो बासण धर द्यांगे एक कानी, समझ गी? आपी कोई लूंज कोनी हो रे, और ना इनका बिसर। ठीक सै कृष्ण के बाबू, जो तू फैसला करेगा ना, मैं तेरे गेल्या सूं, तने जो अच्छा लगे वो कर ले। मेरी बात सुन ले, जो ये बात कह ना, तो इबकाला कुणसे भी रोला करया ना, भांडे बाहरे पाऊंगे, और फेर कुणसे की मेर ले ली ना, तो यो देख ले, यो डोगा दूर कोन सै। मैं तो स्याणा किम्मे ना कंदी, जुकर करे नू कर ले। हाँ बस, तू अणे बातां पर रहिए, मैं आप देख लूंगा। औलाद के बाहर कहोगी, अर ठीक सै ना, इतनी चिंता ना कर। आराम ते जाके तू रोटी खा ले, मैं एक बार घेर कान जा आऊं, समझ गई? खा राखी है रोटी, घर भी खरदा दिख्खै, किसी रोटी भावे सै। सारा दिन सुत्ती ए रही और काम कोनी कितने? ओ हेलो भाई, सोण आला काम कितने यो? कड़े नींद आव थी, सुत्ती जरूर थी, पे टेंशन में के नींद आए करे। इब तेरे क्या ही टेंशन होगी? ना, मेरे क्यां की टेंशन है, मैं तो घर में हूँ ही कोनी, कोई समझे ही कोनी मने तो। ये थारे लिए समझ में कोनी आवै, घर आन दिए बस, तामी दिखो और तो सहे कोनी किमे। तो बाहर रह लिया कर। अब बाहर तो हाँ रह ही ले। गुलाम, दोनुआं गुलाम बना रखे है। पन्ने तो माँ कहे जाए, पन्ने तो बाबू कहे जाए, पन्ने तो वा कोन टिकण देंदी, ना वो बडोड़ा टिकण देंदा। अरे ठीक सै, हो ली आली हुई बात, इब क्यों दुरान लाग री उनने? दुराऊं भी ना के, न्यू आपा गाल खाए जाऊं? किमे तो सॉल्यूशन काढ इस बात का। गाल इसी है किमे कोनी, ठीक सै, माँ बाबू की सुण लिए कर, ठीक सै, अर भाभी की सुण लिए कर, बड्डे हैं अपणे ते। सुने करे हिसाब सर की, न्यू सारी आण कोनी। सबेरा लागू धंधा पिटण दे, शाम हो जाए मने, नहाण ना भी टेम कोन लागा, भाजदी भाजदी ना गया हूँ। अरे तो थारी ए कोनी बणे, निन्ने थारी कोनी बणे, निन्ने मेरे भाई की कोनी बणे, फिर माँ बाबू चिंग रहेंगे और क्या होगा इसमें? फिर इसमें आपणा के दोष है, सारी आण आपा ए के घर में सुणन खातर? तू मेरी बात सुन और बातां न छोड़, वे किमे बोली जाओ, सुने जाए कर, तू बोले ना कर बस। स्याणा, मेरे ते रोज की चकचक कोन सुनी जावे, मेरा तो हो लिया दिमाग खराब, मैं न्यू कहूँ, अपना न्यारा हो ज्या। तू बोली हो रही है, न्यारा हो ले, तड़के लोग ताने मारेंगे, दो दिन ब्याह न कोनी हुए हैं, इबे न्यारे हो गए। तो ताने मारेंगे, ईब ताने कोन मारे के लोग? लोगां ने सारा तमाशा दिखे। किमे कोन दिखे लोगां ने, ठीक सै यार। देख, तू माने नहीं तो ठीक है, जी तो मने इस कलेश ते दूर ले चाल, नी मैं तो मेरे घरां जाऊं। न्यारे हुए पाछे कमाया कोन जागा। अर इबे बाबू के नाम है जमीन, ठीक सै। फिर बाबू के नाम जमीन, जो हक अपना है वो तो मिलेगा। अरे तो इबे कह कोन सका बाबू ने, नाम करवा दे म्हारे। तो नी कह सका, वो ही धंधा ही पिट्टा, वो ही फिर पिट लेंगे, दो घड़ी आराम तै तो रह लेंगे, इनकी कलेश तो कोन सुनना पड़ेगा सारी आण का। अरे बोली, लोग ताने मारेंगे, नु कहेंगे ब्याह होंदी ए न्यारा हो गया, और रिश्तेदार कहेंगे वे न्यारे। अच्छा, न्यू बताओ, तन्ने रिश्तेदार प्यारे है क मैं प्यारी हूँ? अरे मन तो सारे प्यारे हैं, मैं के करूँ, बीच बिचाला फंस गया। फंस गया तो इसका सॉल्यूशन कर, ठीक सै, नी तो आपणा न्यारा हो जा, नी मैं तो जाऊं आपणा घरां। अरे तू छोड़ इन बातां न तो इब, अरे इबकल बोलण दे उन, फेर देखांगे। जा एक बार तू रोटी घाल ल्या। घाल ल्याऊं, रोटी तो घाल के ल्याऊंगी। आच्छी समस्या पैदा हुई है। हाँ, कित की तैयारी? खेत में जाऊं, कित की तैयारी होती? नीचे ना पड़, मन बात करनी जरूरी। के हो गया इब? ये सफाई में लागे रहिए, एक दिन घर साफ हो जाएगा देखते देखते। के हो गया? किमे होया भी होगा? तू घर में नहीं रहता के? इब सारी बात मैं बताऊं तने के चल रहा है घर में? बेरा सै मने, थारा दोनुआं का जूत बाज जाए। नूने तो छोरा कोन मानदा, नूने तो वा कोन मानदी, ना बाबू मानदा ना माँ मानदी, सै ना बेरा मने। तो फिर तू कहना के चाहवै, मैं जूत बजाऊं हूँ? उस दिन सारे तेरे सर पर चढ़ रहे थे अकेले का, तेरी देह इसी तोड़ दे अगर बीच में ना आऊं तो मैं। अरे फिर काम की टाला कर दूं, आड़े इन गेल जूत बजाए जाऊंगे। काम कर, लेकिन अपणा दिमाग तो चला। मेरा तो खोपड़ा खराब रहा है, मैं तो खेत में कोठड़ा कर लूं तो सही रहूं। क्यों, तने अकेले ने ठेका ले रख्या है? छोटा रह्या, वो किमे काम ना ठा सकता? उसके ऊपर गेर काम तू, और घर में चौधर चला तू। बिरन की दिमाग रहा है तेरा? दिमाग तो मेरा आड़े ही सै, टेम आओगा नहीं, उस दिन बताऊंगा उसने। मन लागता नहीं तू किमे कर देगा। तने घर का माहौल देख्या है? छोटी बहू और छोटा छोरा, सारे इन्हीं के कैड़ हो रहे हैं। और माँ, माँ ने तो अलमारी की चाबी भी इन ते दे दी, और तू नू कह है कि घर में मेरा डिठोरा है। मन तो लागता कोनी। चाबी दे दी और अब छोटला ते ही, सारा काम मैं करूं। याए तो बात सै, और के मैं मंत्र पढ़ू हूँ? घर में मैं रहूं, तू ना रहता। तू तो साबा दिन कदे खेत में, कदे घेर में, कदे घर का। तेरे तो काम ही ना सिमड़ते। फुर्सत मिलेगी जब तो तने बेरा पाटेगा कि घर में चाल के रहा है, कौन सी योजना बनाने लाग रहे हैं। तू नू करिए, आज जब बोल्ले, चोटी पकड़ के घुमाए दिए, बाकी काम मेरा है। ठीक सै तो, यो काम तो मैं कर दूंगी, चोटी चोटी के, उसके हाथ गोड्डे भी गेर के तोड़ दूंगी। पर अगर बाद में किमे बात होगी ना, तो फिर बात तू संभाल लिया कने। ठीक सै, तू चिंता ना कर, मैं आज खेत में जांदा ही कोनी, पर जांदा ही रहूंगा। तू इतणे अलवाए छेड़े पाइए, पाछे बाबू ने भी मैं आप देख लूंगा, माँ ने भी, छोटला छोरे ने भी। तो वाई तो कहूँ, जब ऊखल में सिर दे लिया, तो मूसल ते के डरना। इब ये इतने चौड़े होकर रहे हैं, काम ठावे हैं दो, और उसे म नू कहते हैं, सारे घर का काम हम करां हाँ, खेत काम करां हाँ, फिर हम के करां हाँ? तमाशा देखां आगे बैठ कने आराम ते। याए तो बात सै, इब उसने मलाई वो खा जा तार तार कने, अर दूध उबाल का हम धर जा हाँ। ठीक सै, तू मन काम पै ध्यान दे। हाँ। ठीक सै? ठीक सै। मैं यो आया, गेट में ट्रैक्टर छोड़ गया हूँ, ठीक सै? जा। ठीक सै, तगाजे तै आइए। मैं यो आया, चिंता ना कर तू। चंपा। हाँ? वा चाबी कित सै? कौन सी चाबी? जो माँ नै तेरे तै दी थी। किस चीज की? अलमारी की चाबी। मेरे धोरै ना, माँ कनै होगी। सै तो तेरे धोरै। शाम नै माँ नै जब चाबी दी, मैं उड़ै थी, मन्नै अपनी आँख्याँ देखी है। ए बेबे, मेरै याद कोनी किन्नै दे राखी है, मेरा तो न्यू ए दिमाग खराब रहवै है। ये बात तो चला मतना, चाबी बता कित सै? ले, मन्नै कह दिया, मेरै याद कोनी के कित धर राखी होगी, मेरै याद है। क्यों याद कोन्या? याद आवैगी जब बता द्यूँगी, कड़ै कोनी भाज कै जावाँ। हूँ, तेरै सारी बात याद रहै है, कौन कित गया, कौन के करण लाग रह्या है, अर तेरै चाबी याद कोन्या। न्यू के तू जमा ए दिमाग खराब करकै छोड़ैगी, इबी मेरै कुछ याद ना रहवै। तू चाबी देगी कि नहीं देवै? देख, मैं याद करूँगी, मेरा माथा खराब ना करै। मन्नै चाबी चाहिए इबै। न्यू भौंक कै नी मेरे माथे पै बैठगी तो मेरै याद कोनी आवै। इब तो बोलूँ बोलूँ, फेर तेरै धरूँगी एक। धरैगी? मेरे हाथ हल्के हैं, एक मार्या नी थपेड़ा, मैं सोचूँ बड्डी है। लगाइए हाथ। लगा, सै तेरै शर्म? हाथ। चाबी बता कित सै? मैं बड्डी की शर्म कर री हूँ, रह जा। अर रहण दे, सै तेरै शर्म? शर्म के लटकै है तेरै पूँजड़? ए, इब के हो गया थारै? ए माँ, देखिए, खामखाँ लड़ाई करण लाग री मेरे गैल। मैं चाबी पूछूँ माँ, कित सै? तन्नै के काम है बेबे चाबी तै? मन्नै सूट लेणे हैं। तेरे उसमें पड़े होंगे फिर, वो पेटी में। पेटी में ना धर राखे, मन्नै अलमारी में धर राखे हैं। अलमारी में सूट मेरे हैं, आई समझ में? तो मन्नै धर राखे हैं अलमारी में। ए, तेरे सूट कित तै आगे? मेरे कमरे में पावैंगे अलमारी में। ए, मेरी अलमारी में कोन्या। तो माँ मन्नै धर दिया एक सूट, भूल गई थी मैं, चाबी द्यो मन्नै, कित सै? मेरै तो याद कोनी। तो बात ना बणा, मतलब याद कोन्या। आच्छी ढाळ याद आज्यागी, एक धरूँगी तो कान के ऊपर। मुँह तै बात कर ले, अरे माँ खड़ी हो रे, इतनी मेरे तै जबान ना लड़ावै। माँ, चाबी कित सै? तमनै तो बहाना चाहिए लड़ाई करण का, उसनै भी अर तन्नै भी, अर तन्नै तो चाहिए चाहिए बेबे। हाँ, सारी बात मेरे ऊपर ढाल दे आ कै नै। ये मैं चाबी पूछण लाग री, तू बता नहीं दी। मन्नै सूट सिमाणा है। तेरी उसमें पड़्या होगा अलमारी में। अब मैं कह री हूँ, तेरी अलमारी में रख के, मैं झूठ बोलूँगी? अरे तू इतनी ठाडी क्यों बोलै है? पहले तो न्यू बता मन्नै। शर्म कोनी तन्नै सासू आँ? अर रहण दे शर्म नै। जो पूछ्यो उसका जवाब दे। इब के रोळा कर राख्या माँ? देख ल्यो जी, बिना काम सिर पर चढ़ण लाग री है। अब मैं कहूँ थी नी तमनै। भाभी, इब के हो गया तेरै? एक तू के इसके मामले का रांडी है? मैं इस तै बात कर री हूँ ना। ये कोई ना बस की। ए, के बोलै है तू छोरे नै? तू सही है। लुगाइयाँ नै बात करण दे, बीच बड़ैगा लुगाइयाँ की? मैं एक बात, अरे बता। इतने रुक्के मार ना री, गाम खड़्या देखै, बाहर नै देख ले। ए, गाम खड़्या देखो, चाहे कोई देखो, मेरै कोई फर्क ना पड़ता। तो तू मन्नै चाबी चाहिए तो चाहिए। इतनी ठंड है ना। इब तो मुँह तै बोलूँ, फिर कान में बड़ कै बोलूँगी। चाबी कित सै? तेरै फर्क क्यों ना पड़ै, चाबी? कोई फर्क ना पड़ता मेरे ऊपर के। अलमारी की माँगै है, जो मेरे सूट धर राखे, इसका तो है। ओ तेरे सूट धर राखे, चाबी तो माँ की है। बड़ो, बैठ जाओ। के कर राख्या सै यो? आ जाओ ऋषि, आ जा। देख ले एक बार के। अरे, के थारी लुगाइयाँ बात में के टींगरे, तेरै शर्म सै कोनी? के सै यो? तो मैं के कर्या बाबू, या करै तेरी बहू। मन्नै के कर दिया? तो तू ए रुक्के मारै। क्यों? अगर घर में दोनों बहू बराबर हैं, तो बराबर का हक मिलना चाहिए। इसे अकेली नै चाबी क्यूकर दे दी? चाबी नै उसमें के है, मैं हल्द धर राखी है तेरी? वो तो तन्नै बेरा, माँ, के धर्या है अर के नी, तेरी नीत डिग री है। क्यों, अगले घर तै किमे देख्या कोनी, इब आड़ै भी तेरी नीत दोबारा खेत नै। ए भाभी, एक तो जुबान संभाल कै बात कर। मैं तो न्यू ए बोलूँगी, तू कौन सै? ले, कौन सै? तेरै न्यू ए अक्कल कोनी, कौन सै यो? कौन है? के तू तो मेरे कमरे के जियो, मन्नै के मतलब ना है। अर जै हम न्यू सोचण लाग गे, फिर के होगी? के सोचैगी? तू है कौन? ठीक सै। दुराणी अगर रह के गया घर में। बजा री सै, क्यूकर जूत बजा री? अरे क्यों म्हारी शर्म तार कै धरा, जरा डट जाओ। बाबू, मने नू कोनी आस थी पाछे तो तम इसका सिर पर चढ़ोगे। ले, एक और आ गया। अरे किसका सिर पर चढ़ गया, बोलणे कोन दे? ये बीच में ले राखी तमने, के बात है? अरे सुथरा बतलावै सा तू, तने के मिल लिया था, कम से कम नू आके पूछे किस बात पर रोळा रहा। हमें ही बाया, दोनों लाई रही है। रोळा या मने सारी, सारे नाम लिया पर। रोळा मने बेरा, तम पूरा घर में देख के राजी कोनी म्हारती। सारा सौदा इनती सौंप द्यो। सुन ले। अरे एक बात बता, कूण देख के राजी कोनी तने? तमे कोनी अर ना यो। ओ भैया, मैं के ले लिया ऐसा, हैं? तो ये इसका सामने बोल रहा है। अरे ओ, तो इसने मेरी कौन बात देखा सुन। नहीं ना, बापू खड़े हूं ना, माँ खड़ी, मेरी बात सुन। करे। इतनी मरोड़ दिखाण की जरूरत कोनी। थारी कोई कमाई कोनी खा राख्या हमी। अर मेरी बात सुन, जो हमारा बाप दादा दिया था ना, वो तो हमने थारे ना दे दियांगे। अर ठीक से ना, अपने बीच में बोलण की जरूरत कोनी। ये डट ज्यांगे आप, इनके भांडे फेंक। क्यों फेंकें बाबू भांडे? अगर फेंकणे हैं तो इनके फेंकें। अरे एक बात कहूं बाबू, तेरे दो बेटे हैं और दोनों ने बराबर का हक से। एक बात बताऊं के बेटी तने, मैं भी एक हांडी में दो पेट कोन करूं, मेरे दो बेटे हैं ना, दोनों का हक दूंगा मैं, कुणसा का भी को रखूं। मेरी बात सुण स्याणा, किसा हक अर क्या के बेटे? इसे से बेटे होया करे, इसी से बहू होया करे? एक सुई भी ना ले जाण द्यूं घर ते। तो माँ तेरी जिसी भी सासू ना होया करे, तने दोनों बहुआं में फर्क करया क्या? इस ता बड़ी चाबी दे दी तने। मन्ने तो दोनों में फर्क से, आड़े ता दफा हो जाओ। क्यों दफा हो जां? क्यों? जितना इनका होगा उतना ही म्हारा हक से। मेरी बात सुण बेटी, मैं तो मेरा मन ते न्यू सोच रहा था, थारा हक दूंगा। अर जब तेरी सासू ने ही न्यू बोला है, या तेरी माँ बरगी से, तो म्हारे कोन लागदे तमी किमे भी, किमे कोन देंदे तमने। तो बाबू सारी कमी म्हारे में है, इनके में कमी कोन्या? ये चुप रह जा, भीतरले में गुण ना, ये भीतरले में काळा, अर हम मुंह पर बोल जाते तो हम बुरे हो गए। फिर तू इतनी बोले ना, अच्छी बन जा नी। क्यों बन जाऊं अच्छी? मैं तो जो हूं सामने हूं, तेरी की ढाळ कोन्या ढके डोले। एक काम करो, तम अच्छी सो ना, तू तेरा बसा ले, हाँ। तू तेरा बसा ले बेबे। या ठीक है माँ बात। अपने ने लेके मेरी ओड़ ता कड़े जा, और भाई तू तेरी ने लेके जा। या बात तो एकले रह लेंगे, हम तो सोचां म्हारा औलाद ए कोनी होई। तो सही इस गाम की पंचायतण है। मैं सूं। मार दिया तने। हाँ, हमेशा मेरी बात सुन, म्हारा नाम के तो तमी दोनों ही काळे हो गए, आज दोनों धोखा दे रहे। तो बाबू उल्टी बात तो करे ना, जो सी बात सा नी उसका सोल्यूशन कर दे। भाई। इन तीनों तो कंधा कोनी, बहुत रहता बड़ा सा माइंड लिया कर इनकी। यो इसका सामी बोला या इसका बोला, के बात है? तारू बोले तेरा तो उल्टी समझ में आ जाना है। उस दिन आजीज बाबू तो रहे, तेरा भी अक्कल लगेगी। अरे सुन, तेरा काय की गा रहो से, दो ए बात से, अपने न्यारे हो जाओ। हमने नहीं चाहिए, इसी औलाद की जरूरत कोनी है हमने। अर हमने गाम का फैसला ना करना, हमारे घर का हो जाएगा, वो ए घणा से भाई। इब थारे ता बोले कोन जाओगे किमे? मैं के बोलूं? ये सुनने कोन दे, ना बोलन दे किमे। तो इसे बात का फायदा, कोन डटन ना करी? अच्छा। इसे बात का फायदा ठा रहे हैं। भांडे ठा के तूड़ी आला में गेर। समझ गी माँ? मन्ना ये चाहिए कोनी करी। सुन ले स्याणा, मैं बगाऊंगी गाळ में। मैं नी देंदी ना ओट भी, फूटी कौड़ी भी ना द्यूं। मेरी ओड़ ता कड़े जाओ। मेरी बात सुन ले माँ, तो हम कड़े रहांगे माई पे। जै बंटवारा करा ली तो इस घर के बीच में को कांध लिकड़ेगी। क्या का बंटवारा? कमाई करी से के, खून पसीना एक करे से दोनों रांड रंडे रांड थारी खातर है। हाँ। तो मेरे लोग भी माँ पक पकड़े रहे हैं, सुबह लिकड़े खेत में, सांझ ना बड़े हैं, जो के करे सब। हाँ, हमी तो भीतर बेड पे बैठे बैठे रोटी खावां, और किमे कोन करां? तो बाले पहले खावे बैठ बैठ। ए, इन्हें न्यू समझा दे, न्यू कह थारे ता थारा खर्चा कोन पाटदा, न्यू कह तेरा बाप की कमाई पे बोलो तमी। मेरी बात सुन। अगर बाबू यो ना कमावे ना तो भूखे मर जाओ, जो छोटली का छोटले के ऊपर कूद रहे तमे। सुन ले। पूछ की देख ले, कदे एक रुपया इसकी कमाई का मैं बरत्या हो तो। ए, रहन दो, सारा रसोई का राशन इसकी कमाई का है। के बात बाबू, सारी फसल मेरे मां को जावै, सारा काम मैं तेरा करूँ। मां का जा से, या तो मेरा जचा है। हाँ, तेरे मां का ही जा से। काम ये कौन तो करा? नाश हो गया वो। पाणी कौन लावा रहा तने? ए माँ, सारा ठीक है, ये कमावे, इन्ना न्यारी कमाई कोन दे? मेरी बात सुण, इतना बोले ना, तेरे बाप का नी हाथ कट रहे। जिस दिन बाप बण जाएगा ना, उस दिन मेरे ते बात करिए, और उस दिन पूछूंगी मैं, तन्ने भी पूछूंगी जिस दिन माँ बण जाएगी। और तेरे बेटे ये काम करेंगे जो तमने म्हारे गेल्या करे है। के कर दिया माँ? उस दिन जवाब दिए मने। तन्ने भी तो फर्क कर दिया बूबू। जब मैं जिंदी रहेगी, तो जरूर। तेरी परमात्मा दिखावेगा। तेरी की ढाळा कोन्या करूँ माँ, जिसा तन्ने कर राख्या है, उसा नाश तो मैं कोन्या करूँ घर का। ए मैं दीदी। अगर मेरे दो बेटे होंगे, दोनों को ना बराबर रखूंगी। म्हारी रीस तो कर भी ना सकती, पड़ोसन भी नू कहें ये तेरी बहू कोनी। नू राख्या करां बहू। एक बात बताओ के, क्यों अणके लिए इतना माथा मारा है? अणके भांडे दे फेंक के, और जिसे बोंगे उसे काटेंगे, अणकी सीध में आप आ जाएंगे अणके करम करोड़े। वो तो बाबू तू भुगता खाट में पड़या पड़या। मेरी बात सुणो, दोनूं चुप रहो अर उरे ता तम बाहर लिकड़ो। बाहर हो। के बात है बाबू? अरे बाहर हो ना, बाहर की ना रखा है, बाहर ना। चलो। थारे तो अलग ता कहनी पड़ेगी, बाहर का रास्ता देखो। नू नू, चलो, म्हारी ओड़ तो मरो चाहे जियो, हमने कोनी जरूरत इसी औलाद की। म्हारे चालेंगे ना, इतना हम जी लांगे, नी तो हम गोळी खा जांगे। उरे तो दफा हो जाओ। जाओ। अरे गोली आप ही क्यों खावां, देख गोली खाएंगे ये। यो काम पहली काट देंदा तो बहुत ठीक रहे रे बावळी। अभी नी इतनी सुनी को की लोगां की। म्हारे बेटे, म्हारी बहू, नू करदे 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 जमा मुंह भगा गली से फेर के। म्हारे बेटे, किसी म्हारी बहू, इसी निकम्मी औलाद तो पड़ोसी का भी पैदा ना हो। ये बेरा पाट जाएगा ना, के होया करे।